Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Iguaraya Estéreo 93.5 FM en Manaure. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwairua müin jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernes waya, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 21 y 22 de noviembre a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Manaure a la ESE Armando Pabón. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jia sünain tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat, tamüin tapüla tayakai, süpüla piakat otta wapüla wapüshua. Pümakuunajira joolu'u, jaa'inmajira jüchonnii jo'uuyuukana suulia 6 juya otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatüire nouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajiraain suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u sükalia 21, 22 nükalia kashikai noviembre jünain tü chiiruajatkat müle'usükat jünain oko'omüinjaa tepichi süpüla amakuunajiraa. Jürütkaapa Manauremüin sulu'umüin tü pitaatkat Armando Pabón. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, pümakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información útil para cuidar tu vida y la de tu familia. Hoy hablaremos sobre un tema muy importante, la prevención de la neumonía, una infección que afecta a los pulmones y que, si no se atiende a tiempo, puede poner en riesgo la salud de los más pequeños. La buena noticia es que esta enfermedad puede prevenirse con cuidados sencillos y hábitos saludables. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y muchas gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat sünain tü a'walakajütkat pütchi. Otta müsia tü yootokot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Saa'u watta'akat maalü tüü, aashajaain waya soo'opünaa wane akuaippa, joutsü ma'i, türa achecheruaakat aa'in otta tü kakuaakat aa'in otta tü joowaakat süpüla shunui, sünülia neumonía. Türa wane ayuulii, meturulein, kakalia aka jümüin pümaain, ayuuisü püsoso sütüma. Türa ososokot, shia asanalaakat saa'in wayuu süpüla suwataainjatüin sainküinpünaa nüsha. Türa atüsü aa'inmajaanaa. Müin aka piiraka'ale sümüin, wane'ewai jukua tü paa'inmajaayakat, nnojotsü kapüleein ma'i süpüla anainjachin pia, nnojolinjachin pia jooin süpüla tü achecheruaakat aa'in otta tü shunuikat. Anii wamaa chi toktotkai Franklin Sarabia, médico pediatra, nia a'yataashi wamaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, nia aashajaainjachika wamüin joolu'u soo'opünaa jamüinjatüin waa'inmajaaya suulia jooin waya süpüla tü shunuikat otta tü achecheruaakat aa'in. Doctor, para empezar, ¿qué es la neumonía y qué factores pueden hacer que los niños sean más propensos a desarrollarla? Palajatka asakiraa, ¿kasa tü neumonía kanüliakat, doctorkai? Otta, ¿jamüshii ma'i jooka'aka naa'irua tepichikanairua jüpüla? Eemaatüinjatü jia, nanainjatü jia maalü. La neumonía es una infección que compromete los pulmones y dificulta la respiración. En los niños suele estar causada por virus o bacterias y afecta con mayor frecuencia a los menores de 5 años de edad, especialmente a quienes tienen las defensas bajas o antecedentes de enfermedades respiratorias. Algunos factores, como la falta de vacunación, la mala alimentación o la exposición al humo del cigarrillo, también pueden aumentar el riesgo de neumonía. Anuule nünüiki tü doctorkat watta'a maa türa neumoníakat, wane ayuulii eere saapüin mayeein tü nüpanakat wayuu sütüma, masanalüinsain naa'in otta isasü nüchiki asanalaa. Naa jooshii na tepichi jo'uyuukana suulia 6 juya süpüla türa wanülüükat. Süka jamüin, nayakanairua naya ma'i jooko süpüla, müinka nnojorule pansaain neküin otta nü'ütpain nia chi nashikai, niala akamajülii nashi, akamajürüle nei. Otta müsia ja'ijaasü tü vacuna jüpülajatkat tü shunuikat, e'itaanakat sünain tepichi, kotteesü nanain wane'ewai nakua. Pünolin naya jooin süpüla türa wanülüükat maa'ulu yaa. Müsü nünüiki tü doctorkai jümüin. Mantener tus datos actualizados es cuidar de tu salud. En la EPSI Anas Wayuu queremos estar cerca de ti y de tu familia. Por eso te invitamos a actualizar tu información, número de teléfono, dirección, correo electrónico y datos de contacto. Así podremos informarte sobre tus citas, jornadas de salud y programas especiales pensados para ti. Acércate a tu punto de atención más cercano o comunícate a través de nuestros canales oficiales. Actualiza tus datos y mantén conectado con la EPSI. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Müleka waneepiale jaa'inmajüin tü jüchikimaajatkat eere jipia otta tü jükachueetsekat, aa'inmajiraashii jiakana otta jümaa jüpüshi. Jürütkaapa süpüla jüküjainjatüin jüchiki jükachueetse, je juutuleein jeketüinjatüin shia eere tü kachueerü correo münakat jüma'ana, otta müsia jüpüshua'ale jünülia jipiapa'a, jükolojoole jüküjamaata jüchiki süpüla pansaain tü jukuaippa. Mayaa aküjüneerü jüchiki jalainjatüin e'rajaanüin jia, otta müsia maalüinjatüin jukuaippa, jüpüshua tü kasa ja'ijaakat jümüin, jüküjale jia pansaale. Jürütkaapa sulu'umüin tü jipiakat Anas Wayuu pejekat jünain wane'ewai jukua. Otta jaashajaapa sulu'upünaa tü kachueerü e'itaanakat jüpüleerua wane'ewai jukua. Müinka jüküjale maalü jüchiki tü kasa eekat jüma'ana, aa'inmajiraashii jiakana. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü jukuaippa süpüla anaa. Otta anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat sütüma anaa. Doctor, ¿cuáles son los signos de alarma que los padres o cuidadores deben reconocer para sospechar que un niño puede estar desarrollando una neumonía? Wane asakiraaka na doctorkai, ¿jamüsü süpüla watüjaainjatüin naa'u wane jintüi nünainre türa wanülüükat, takiala tüü, walirataainjachin nia sünain nünain türa wanülüükat neumonía münakat, nayaawatüinjatü jaa'u na ashiikana otta müsia nei na tepichikanairua maa'ulu yaa? Los principales signos de alarma son fiebre alta, tos persistente, respiración rápida o entrecortada, hundimiento del pecho o de las costillas al respirar, cansancio excesivo y, en casos más graves, coloración morada en labios o uñas. Si se presenta alguno de estos síntomas, es muy importante acudir de inmediato al centro de salud más cercano. No se deben usar remedios o medicamentos caseros ni automedicar, porque la neumonía puede avanzar rápidamente y ocasionar graves consecuencias. Anuule pütchi jümüin. Tü süpüla niyaawatüna cha'aya wane jintüikat nünainre türa joo achecheruakai aa'in otta türa shunuikat, aka neumonía münakat, oushuushi müle'ushaatasü oushuwaa nünain. Achecheruusü naa'in, oonojushi waneepia. Motsosü tü naa'inkat, nnojoishi asanalakai naa'in, müsü tü jime'rojookai tü nuluwainchonkat, tükülaajiraasü tü nuwatsekalüirua sünain kakuain naa'in. Mapüsakai naa'in waneepia. Otta müsia tüü, pi'rüle ma'i mayeeinrua wane jintüi, müsü iruwanaijakai niimata otta nüpato'u. Ji'rüle tüü nünain wane jintüi, ju'uniramaata julu'una tü e'reje'erüle pejekat jünain, nnojo ja'atapakuu jümüin, nnojo jiiyajiraain süka wunu'u miichipa'ajatü, nnojo anaka tüü, pümünüle yalajee püsi'irachin nia. Nnojo. Ju'uniraain süka jamüin, eesü süpüla emmetuluin tü achecheruakat aa'in nünain, nnojoire ni'rünüin nia chi e'rajaashikai maalü. Müsü pütchi jümüin, wa'lemüyüü niwairü mayuu nalairua joo woushunuukana, watuushiirua aapakana tü pütchikat maa'ulu yaa. En la EPSI Anas Wayuu, escuchamos, gestionamos y respondemos. Si tienes una petición, queja, reclamo, sugerencia, denuncia o felicitaciones, cuéntanos. Tu voz es importante. Queremos escucharte y seguir construyendo juntos la salud que mereces. Comunícate a través del correo info@epsianaswayuu.com, línea gratuita 018000 962780 o acércate a tu punto de atención más cercano. Confía en nosotros, la EPSI sí te responde. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jaapüin jünüiki süchiirua tü kasa mojusü otta anasü ji'rakat, jü'iteein, jü'ikajaain jünain karaloukta jia, jüyouktüsü, eere wane kasa anakalia, aapüin jia analu'ut sümüin, süka jamüin, eesü kasa anasü yala. Tü jünüikikat, wa'atapajüin. Jia jünainjee süpüshua süpüla wanu'u wakumajiraainjatüin sukuaippa, anainjatüin tü a'yatawaakat, tü kee'ireekat jaa'in, jüpüleerua jiakat. Jaashajaapa o jüshajapa sulu'upünaa tü kachueerakat info epsianaswayuu.com, otta müsia sulu'upünaa tü kachueerakat maliapatsat 01 8000 962 780. Jürütkaapa sulu'umüin tü shipiakat Anas Wayuu, julu'upünaa eere jia pejeein wane'ewai jukua. Eeshii jia wamaa waneepia tü EPSIkat, aküjeerü jümüin tü kee'ireekat jaa'in maalü. Jünaja'uchi waya tü aa'in anajüsükat saa'u anaa. Doctor, ¿qué medidas podemos tomar desde el hogar para prevenir la neumonía y proteger la salud respiratoria de nuestros niños? Süchiiruajatkat asakiraa nümüin toktotkai, jamüinjatü sukuaippa süpüla waa'inmajiraain suulia joojüin tü wachonkalüirua joolu'u süpüla tü wanülüükat, tü achecheruakat aa'in, yaa wepialu'ujee süpüla anainjanain na tepichikana, nnojolin nojooin süpüla tü wanülüükat, jamüinjatü wakuaippa shi'ipajee waa'inmajiraain. La prevención empieza con los buenos hábitos. Es fundamental mantenerse al día con las vacunas, especialmente las que protegen contra el neumococo, la influenza y ahora la vacuna contra el virus sincitial respiratorio que se aplica a las madres gestantes entre las 32 y 36 semanas. También se recomienda lavar las manos con frecuencia, ventilar muy bien los espacios del hogar, evitar la exposición al humo o a personas con gripa y abrigar adecuadamente a los niños. Además, muy importante, una alimentación balanceada y el control médico regular ayuda esto a fortalecer las defensas del cuerpo. Con atención y prevención podemos reducir de forma significativa los casos de neumonía infantil. Anuu nünüiki toktotkai süpüla naa'inmajiraainjanain na wayuu süpüla juulia joojüin naya süpüla joo türa wanülüükat kanüliakat neumonía, achecheruakat aa'in otta tü shunui joutkat ma'i. Palajana aa'in ma'i, eeweesü tü makuunakat nünain chi jintüikai. Süka jamüin, tü makuuna süpülajatkat tü neumococo münakat otta tü influenza süpülakat shunui. Türa makuunakat, eesü wane makuuna a'itaanüsü sünain tü ipuotkat, jünülia sincitial respiratoria. Türa süpülajat suulia süchecheru'ujaain naa'in chi jintüikai, jemeipa nia süchikijee süle'e tü niikat. Sünainpa shia 32 semaana jünain ipuolu'u otta 36 semaana. Tü aapünüsü namüin süpüla anainjanain naya, noju'ttüin naya otta anainjatüin tü neikat. Ju'lojoo jajapü waneepia süchikijee ekaa, süpülapünaa a'lakajawaa jiküin. Jo'otojoo jipia, wule jipia waneepia. Eere wane shunuishi, jujutajaa tü piichikat suulia ayataku jümüin tü nuwaralu'ujeetkat nüsouktüle naashajale paülüü. Jo'otojoopa, jujutala türa miichikat süpüla nikerolüin nuwarala ka'ikai sulu'umüin. Otta na tepichikana shunuikana, nnojo pejein naya jünain siki, sükalira siki, sükalira kasa eekai eein ne'e. Aire jemiai, ko'o jütüma na tepichikana motsoyunuukanairua. Müsia, aneesü neküin, pansa neküin, anuu joolu'u eein pünajüt, pachikua jütüma tü pünajütkat naa'u na tepichikanairua wane'ewai nakua. Otta müsia, ji'raje'erü naya jünalira waneepia. Juulia mayeinjain, ji'rüle tü münakat jümüin, ju'unira maata na tepichikanairua suulia joojüin naya süpüla tü wanülüü kanüliakat joo neumonía münüin jümüin wane'ewai jukua. La tosferina y la neumonía pueden afectar gravemente la salud, sobre todo en niños y adultos mayores. Provocan fiebre, tos fuerte y dificultad para respirar. Para prevenirlas, mantén al día las vacunas, lava tus manos con frecuencia, hierve el agua y evita los cambios bruscos de temperatura. Si tienes síntomas, busca atención en tu IPS primaria. Prevenir es vivir con salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü koochi münakat otta müsia tü achecheruakat aa'in, ayuuisü wayuu sütüma. Otta müsia namüin na tepichikana, namüin wayuu müle'uyuu, tü aapüsü oushua, mmetutsü che'e aa'in otta müsia motsosü naa'in jütüma. Müin aka jüntüle jünain jiakana tü müinma'aya, jümakuunajirapa tü tepichikalüirua, wule jütüma jajapü waneepia. Otta müsia tü wüin asünakat jü'lakajapa. Otta müsia jaa'inmajiraa suulia ja'in chi ka'ikai otta sirumalaa jümüin jüchikijee. Tü aapüsü achecherua aa'in, jüchajaapa tü e'rajawaakat sulu'umüin tü e'raje'erüle pejekat jünain müin aka ju'ttaale jümüin tüü. Jaa'inmajiraa jukuaippa, aneena jia. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jaa'inmajiraa jiakana otta jüpüshi jüpüshua'ale. Jünaja'uchi waya tü anajütkat saa'u ayuuisü. Muchas gracias a nuestro invitado, el doctor Franklin Sarabia, médico pediatra experto líder en salud infantil de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatsü joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat jüpüshua'ale jiakanairua otta müsia saa'u joo türa a'walakajütkat pütchi yaa Maiko'ujee jümüin jüpüshua'ale chakana uucho'u, palaamüin, chaa wüinpümüin otta na wopuje'ewaliikana saa'u naapüin tü pütchikat so'u ka'ikat tüü. Anayaawatsü naa'u chi toktotkai Franklin saa'u tü nüküjakat achiki wamüin, tü niyaawatakat aa'u, ni'rakat sünain tepichikat otta waya watüjaainjatüin jaa'u joolu'u, kapülainjatüin shia waa'in otta wawate'erümatüinjatüin na tepichikana müin aka nanainre türa münakat joo namüin so'u ka'ikat tüü. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.